Kiambote kieno, kiambote kieno. Ngizidi diaka unu mu ndinga ya Kikongo se yavovela. Wowo utadidi mu conférence yayi ngita vanga, direto. Savo ngina yeno kintwadi. Mpovelo za ngiadilu. Ngiadilu za mputulukezo, ye ngiadilu za yeto wana nsi. Savo ngiadilu za mputulukezo, zozo tubokelanga vo ngiadilu za ngwayi. Eze tubokelelwanga vo ngialululwa za ngwayi. Ngialululwa za ngwayi. Disonganga vo néocolonialisme. Wau tulenda wa o nkunga wa mpangi eto Sokor, mpasi watenta fioti animar, wateza fioti vana e ngolo muna moko kieto. Tondele kwayingi. Kiambote kieno, Papa Marcos, Mama Márcia, mpangi Alexander. Lukota, moko kieto unu mu Kikongo kina. Mpangi eto Nelly. Lukota, lukota, lukota. Moko kieto kivovela unu, ngialululwa za ngwayi. Tubokelelanga unu muna ndinga ya mputulukezo, neocolonização. Lukota, lukota. Ntondele mpangi ame Filipe Faria, una yeto kintwadi. Ingeta. Lukota. Moko kikala kiambote. Mu Kikongo tuvovela. Mu Kikongo tuvovela. Mana twatela ozono muna mputulukezo, muna ndinga ya wantu awo akutezi ya kutuyala. Se twavovela muna Kikongo. Ingeta, lukota, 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 lukota. O unu moko kiampwena tuna kiau. Kana vo si twavanga fioti si twakulula e ntangwa ya moko kieto. Mais si kikala moko kimosi kiampwena, kiambote, kia wana vata. Mpasi vo twakudikula. Kuma o zayi weto, una wayalwa. Tuna mana vatanga, tuna muna masoneko mampwena, tumene vamanisa sikola zayingi yingi, kansi e mpasi kuna Afrika zina wokela kaka. Kisala kwame ko. Ah, kisala kwame ko. Ah, kileka kwame ko. Ah, kisala kwame ko. Não fica atrás. Zibula o meso. Kisala ko. Kileka kwame ko. Fwete sikama. Kifwete lekele ntangu zawonsono. Kisala kwame ko yaya. Kileka kwame ko. Ntondele mpangi Alberto Kiola Veloso. Tuna yeto kintwadi. Mpangi Emilio Matundu. Milson Miguel, lukota, ingeta. Moko kikala kiambote, surtout kwa yeno luwanga e ndinga eto ya Kikongo. Kuma e moko kina kiambote muna ndinga ya Kikongo. Ingeta. Savo, twakinu toujours o mokena. Wonso una mvovele. Ozono yavovela o mambu ma ngiadilu za ngwayi, ye ngialululu za ngwayi. Ngialulu za wayi, i zozo tubokelela muna ndinga za Mputu, kovo colonisation. Ngialululwa za wayi, i zozo tubokelelanga vo neocolonisation muna ndinga a zimputulukezo, ou néocolonialisme muna ndinga ya wantu bevovanga e Kifalansa. Savo, i momo tumokena o unu, diantete nde navova, ndonga bekudimonanga o yeto twabaka e kimpwanza. Mu kimpwanza twina, e nsi zeto zakuka, tuna muna zingu kia kimpwanza, yo kala yo luve lwa vanga mawonsono. Kiongolo, ke tuna kimpwanza ko yo mu unu lumbu. Mpila zankaka o mundele kavanga, mpasi vo bakala kaka yeto e ntangu zawonsono yo kutuyala. Ngia mpila zozo tuvovela mu lumbu kia unu. Kisala ko, kileka kwame ko, fwete sikama. Yeto wana Afrika, yo mu unu twakinu leka. O zayi weto wakinu gialwa. Mu mpasi twina, yo mu unu lumbu. Wau, selu ya ntsiko, ngia ntsiko wau, nki twinina muna mpila yoyo. Savo nde navova, ngialululwa za wayi, tuzingilanga o unu lumbu. Tumonanga vo, o ndombe yivanganga e mpasi kwa nkwandi ndombe. O ndombe yigwandanga o mpangi andi ndombe. O ndombe yitudilanga e leko kiambi kwa mpangi andi ndombe kafwa. Ekuma? Ekuma? O zayi weto, ke yeto ko. O zayi weto una wayalwa. Twayalwa twina muna zayi. Kuma kele keti ko di twayalwa ko, nga tufwete kala twayikana yo zolana, ntangu zawonsono. O zuzi ngele gwana mpangi ame mosi, una kunsonga tala nga tukadi, e mpangi zeto za Afrikanu, za ndombe, zigwandilanga e mpangi za ndombe, kansi o yeno ntangu zawonso kaluvovanga vo, mindele wantu ambi, mindele wantu ambi, wau ndio utagwanda ndio ndombe. Mundele? Mbe ndombe kwandi utakungwanda. Kansi tukadi yeno tukadi kaka, a mindele ke bayele ko, bakinu kaka muna nki. Ke tukudizeye ko, nkenda ye ntantu. Nkenda ye ntantu muna lembi kudizaya kovo, twakinu toujours muna wayi, ke twavaikidi muna wayi ko, ke twabakidi kimpwanza ko. O mundele, vo mvovelanga o mundele, ke mundele ndio una ko, konso muntu yo mundele, ke ngani yo tukala familia yau, ke yau ko. Savo, e ngiadilu a mundele, yo tubokela imperialista, yo tulanga o makanda mao beyalanga e nsi zozo za mindele, baiza kutuyala. E ngiadilu zau. Kina ye diambu ye mindele miomio, konso muntu yo mundele ko, kuma, ngina mpe ye akundi a mindele. Kansi e système au, e ngiadilu zau, zina zambi kwa yeto. Zambi kwa ngolo kwa yeto. Tuka mene kwandi baiza kutuyala, muna wayi bakututula. Nki bakututulila muna wayi? Nki kiantete baiza kiau mpasi twakota muna wayi? E kiantete baiza kiau mpasi yeto twakota muna wayi, i bundu dia Nzambi, i mambu ma Nzambi baiza kotesa muna ntu mieto. Batukidi o giala o zayi wa Ntotila Nzinga Nkuwu. Bayadidi o zayi wandi, bayadidi o zayi wa Afonso Primeiro, ndio bokelwanga Mvemba Nzinga. Ale, yandi Mvemba Nzinga. Oyau mindele baswekamene, babakidi o Mvemba Nzinga kovo, vovesa kwa nkangu aku awonsono, ose winu ngeye i una bafwete kala yawonso. Konso ndioyo ke kadila muna mpila yoyo ina ko, o fwa i yandi. I vo baiza giantika vo, o Mvemba Nzinga wizi vanga, vana siku. O mambu meto ma Nzambi, mana twasambidinge o yeto muna ntama, ke mavovelo diaka ko. E teke yeto twayindudidinge a nkaka zeto, ke tusimbi diaka ko. E nlongo mieto twasadisidinge o wantu, ke tusimbi diaka ko. Tala nge ngindu za Mputulukezo, za ngiadi, oya kovo, nge mosi yo kubavovesa. O ndombe, yani mosi otelamene, yo gianti o kutusima, a nkaka zeto ke bavangi diaka nlongo muna kisi nsi ko, ke basambilanga diaka e teke yo bayindudidinge a nkaka zau ko, kansi oyau kuna nsi zau, bena sambila toujours e teke ya Yesu Kristu, ya ki Maria. Mpasi zeto zazi. I mpasi zazi twaiza kota. Tukotele muna mpasi, mpilime za mpasi. Ale tuzi gialwa. Kina twaiza gialwa, babakidi e misioni, bezidi, e mpelo mizidi yawonsono, muna mavata meto mawonsono, yo gianti o kutulonga mambu ma Nzambi. O meto i mambi, o mau makitukidi se mambote. Muna mpila yo ayina, i mwamuna, bayantika o giala o zayi wa yeto wana nti. Tuyadilu muna zayi. E kinzambi kieto kiawonso ke kiau diaka ko. E kinzambi kieto kiawonso kitukidi loki. Konso una yavovelenge, bezi giantika o vanga e ngindu mioyo miavana William Lincoln, miasako vo, oyo wantu muna toma kubayala, lufwete vanga mambu mamosi mpasi vo bakayana, ke bazolanene ko, ke bazolana ko. O zola ke ukadi ko vana kati kwau. Kuma vo zola bena kwau vana kati kwau, yeto wantu ke tulenda kubayala ko. Wau vo ke tulendele kubayala ko, dikala dia mpasi kikilu. Savo, i wowo twaiza kadila vo, tukitukidi twa wantu mosi bakota muna mpasi zayingi. Tukotele muna mpasi. Tukotele muna mpasi zayingi. I nkota twaiza kota muna mpasi, tuyadilu muna zayi. Kina twayalwa muna zayi, e ngwizani yo yeto ya yeto ke zina diaka ko. We bayantika o vangila mpasi we ngwizani ke zikadi ko muna yeto ya yeto. Babakidi e nlongo. Bele miau kumo yeto muna ntama, ankaka zeto maza banwiningi ma nto za nkoko. Wau, muna maza mo banwiningi za nto za nkoko, i bayelenge kuna nto, yo kwenda tula e nlongo miomio. Vo batudidi e nlongo miamina, o wantu beta kwiza nwa maza mamana, alo wana bena bakama, e vumu lunza, luta, o wana bena fwa. Oyau ko vo, lumwene kadi mbe. O wana, vo beta fwa, e zozo mbuta e zozo, yau beta kuluvanga mambu momo. O momo besambilanga, i loki bekalanga wau savo, banzi yo kuludia. Savo ke lukubazodi ko. Alo bezi vanga e nkayani, a matoko ye mbuta za wantu. A matoko bayantikidi o gwanda e mbuta za wantu. Nwanisa e mbuta za wantu, gwanda. Kuma nki yau i ndoki, beta vonda, o wana beta fwa. Kiongolo, o mundele oswekamene, muna ngindu zozo za mbi kekalanga zau, i kwenda tulele ko kuna nto ya maza, i mana beta vana o giela kwa wantu. Oyandi oswekamene kwandi. Bakotele e nkayani entre ya mbuta za wantu yo matoko. Ke basididi kaka vana ko. Bayantikidi o longa o mambu ma Nzambi kwa ndombe, yo vanga mabundu metwadiswanga kwa ndombe. Savo e zi ndombe zikitukidi zi pastores, e ndombe zikitukidi vo zi padres, nlongi mia mambu ma Nzambi, kuna Katolika, kaka kuna misioni. E zozo ndombe zakituka nlongi ma mambu ma Nzambi, babakidi o wana au, ya tekolo au, ye mpangi zau, bele tula muna vula, balongoka o tanga, o zaya o tanga yo soneka. Alo muna mpila yayina, bezi vanga grupu imosi, elite yankaka, ivaikidi ina vo, i wantu baze tanga yo soneka, savo wantu bena ye kadilu kia mindele. Kuma bezinganga ye missionário zozo, bezinganga ye ya ntwadisi a Nzambi, betuka kuna nsi za nda ya mindele. Bavangidi e grupu yo wana, bayantikidi e salu, kuma bazaya o masona, bansi kona sadi muna zi administração, ntwadi yo mundele, ntwadi yo ngiadi. Wa wantu yoyo bakitukidi atantu ya yoyo benda kala ye ngindu za mbi, za ginga o luyalu lwa ngiadi. Kansi tundonga bevanga vo, o mama Nzambi, momo makutuvana o luvuvamu, momo makutuvana o zola. Kiongolo mo mama Nzambi, i momo mezidi ye mpangi zozo zawonso zibokolwanga estratégia za ngiadilu ya nsi yayi. Ale, i nkayani ya wantu ikitukidi. Yoyo yo beta giala yo mundele, yoyo yo begialwanga. Beta mweswe mpasi. Vo bawandamene, baneto kuna nzo za Nzambi, kuna nzo za Nzambi kuna bevewa o nlongo, bevangilwa e bevewa o dia, yo vanwa malongi ko vo, kuvutula o bi vana ntandu a bi ko. Kiongolo kio ndio mundele, i kwendanga kwandi o mokena yoyo yo bekutuyalanga, mu kutuvanga e mpasi, yo kutusadisa e peya, yo kwenda yeto muna, yo gialwa muna, yo kutulata muna nsi za nda. E zozo i ngindu bayantikila. Yoyo luvovelwanga vo, o mambu ma Nzambi mayiza kota mpasi vo mabaka o zayi wetu. Wa o zayi wetu uyadilu muna mpila yo ngita kulusonga. Kileka kwame ko. Kileka ko. Twete sikama. Ni mambu ma Nzambi mo tuvovelanga. Konso dio tuvova kaka Yesu Kristu. Konso dio tuvova kaka David. Konso dio tuvova kaka Nzambi ya Jacob, Nzambi ya Abraham, Nzambi ya Maria. Kisala ko, tute sikama. Twaleka twina. Kitufwete lekela. Ingeta. Tukatukidi muna mpila yoyo. Tuyadilu muna zayi. O zayi wetu wawonso uyadilu. Twizi katuka muna mpila yoyo, twizidi wau. O luyalu lwa mputuku yandi ko vo no. Kilenda kiyalanga mono mosi ko. Fwete bakanga o wantu yoyo mpasi vo bakala yame mpe babamba ngolo. Bezi baka, bakotese muna kisolayi kiau, babongele o ndombe, batudidi muna kisolayi. Babakidi o ndombe, batudi muna kisapayu. Vo diambu divangilu kwa ndombe, o ndio gwanda o ndombe, yandi sipayu ndio wa ndombe. Isimba bundanga o nkwanu yandi watala kuna seba, wazinga o moko, yo kutalanga ko vo yambula kawandama. Kuno ndio ndombe una muna directrices, yovo muna lutumu lwa mputulukezo, yovo lwa ngiadi. Utatuma ko vo, toma bunda. Alonge mpe diaka ndombe, una vo, okitukidi nga assimilado, okitukidi nga mundele, isimba bundanga o mpangi aku, yo gwanda, yo vanga mpasi zayingi kutu. Yo kuvonda meme. Stratégie ya nzole. Savo mpangi za vangu ya mbi ya nzole yo bayiza giantika. Oyau bantikidi oswekama, oyau bantikidi okuvaikisa o ndombe, kavanganga o nkwandi e mbi. Kina bamana vavanga e divisão zozo zawonsono, zozo mwenanga ko vo, kuna mbwela. Fwete mona masolayi matatu kwandi kaka ma mputulukezo, yo ndio yo gialanga, kazaka yo wantu tatu diaka, ke balunga kutu 10 ko. Mais, nkangu ye nkangu ye nkangu ye nkangu begialanga, kansi ke belenda nkuba, yo kuba natisa meme e tipoya, e kipoyo. Vo ku Mbanza Kongo katukidi, ufwete kwenda muna kipoyo ti yo kuna Kwimba, eka katukidi kuna Kwimba, kaka bambakidi banete ti yo kuna Mbwena. Kansi o wantu yo ke belenda kunsotola ko muna maza mwe bekwendanga yandi. Kuma nki? O ndio odianga yandi kuzeye ko kati nkundi aku, yovo ntantu aku. Tata yakutu ndio yo una tezo vanga o mbi, o mpangi aku kwandi, yandi kunwanisa, yandi kutu kubunda, yandi kutu kuvonda. O wantu awonso e nzola, e nkatu diaka. Twizi gialwa. Tutomene gialwa muna zayi. Muna mpambani za zina zawonso zamana bavangama. E mpasi zikotele. E mpasi zikotele. Tuyadilu. Twamana vagialwa. Mu diambu dia kutukayanesa muna mpila yayina. Bezi mona kaka ko vo, e vita ziyantikidi kwiza kaka. Vita buta, ikatukidi. Pardon, vita ya Tulanta, nani, mbula matadi, ikatukidi. Ikatukidi vita ya nkaka ilweke, inweno, ikatukidi. Bezi, tietu zilwaka muna vita ya nkanga vita. Ai, kadi wantu yoyo savo. Bakinu kutu kututokanesa savo. Kana vo tuna vanga mawonso yo kubakayanesa, mais bena kutunwanisa kaka, wetu fwete vanga. Bele vwanda diaka ku nsi zankaka. Kuna nsi zau, bayindwidi wo, wetu fwete vanga. Andi kovo, ai, savo tufwete vanga mankaka, yo gyambula okuba sadise salu ya mpasi. Savo, yo gyambula escravatura, savo yo tubebulanga vo, o gwai, yo kala mu gwai. Tuyambula mama ma kigwai, masa kuvo, twa tubatula muna gwai. Ali bezi mo gyambula ya kovo, ambo, o gwai wawu asa kovo, watekanga o wantu, yo sadisa o wantu e salu ya mpasi ya peya, ke ikala diaka ko wau, ondi o sala, ofwete futwanga. Tongo lufi futu mpe fia kete kete kwandi. Fio fina kutukelesa kuvanga kwa mikanso diambu dimosi ko. Ale bavunini okatula o mambu ma peya, bavunini okatula o mambu ma teka o wantu kuna nsi zanda. Muna mpila yo ka baiza katula, mais bamona kaka ko vo, e ndombe zozo yo munu lumbu, bakinu nwana kaka. Bizi vaika mbuta vita ya ngunga. Ikatukidi vita ya ngunga, vita Tulanta Buta. Ai! Savo wantu yoyo, kana vo tuna vanga mawonsono, yo tezo kubavanga e nki kansi, yo tezo kubakayanesa. Me bena kwiza kaka, wetu fwete vanga. Mbadi, mbadi. Ntangu ankaka twenda vutuka diaka kuna tutukidi. Bavutukidi diaka ku nsi zo batuka, yo kwiza vana o nsamu kovo, ayi kadi kwa kuna mpasi tumona. Wantu yana kana vo tuna vanga mawonsono, kansi tukebeta kwa kaka ko. Bavaikisi diaka kutu muntu mosi, mbuta muntu mosi, kansi ayo mambu keta vanga wakona savo, yo kiansi kutuvonda kutu. Ali bezi longoka e ngindu za mpa, za vova kovo, owau tufwete kubavana e kimpwanza. Tufwete kubavana e kimpwanza. Tufwete kubavana e kimpwanza. Bezi ogindula tufwete kubavana e kimpwanza. Kileka kwame ko. Bongo ye papa mama wafwa. Papa mama wansisa. Tuka. Wafwa. Kileka kwame ko. Oye mone, kileka kwame ko. Fwete sikama. Fwete sikama so zayi wame. Fwete sikama so zayi wame. Ingeta. Muna mpila yayina, bezi yantika mankaka. Nkia mambu baiza yantika? Yau kovo tufwete vana e kimpwanza kiaki. Imvaika ikwiza vaikanga. Eyo yo imvuka yaiza lomba e kimpwanza ku Afrika. Ndonga bevanga vo yo imvuka, vo yavangama mu diambu dia mabundu, mpasi bakutuvana e kimpwanza. Não, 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 não. Ke yau kwandi ko. Muna kati kwa ngindu mio baenda gindula. Angiadi. Muna mwaizila e ngindu zazina. Muna kati kwa ngindu zo zaizila angiadi. I muna mwaizila e ngindu zazina. Ke sa kovo, yau wana zi pastor, yau bakutuvana e kimpwanza. Nkatu. Maluvunu. Yau mosi baiza yau e ngindu zozo kovo tufwete kubavana e kimpwanza. Bezi longoka weyi tufwete vanga mpasi vo twakala kaka. Wau e diambu mpe za kubatula, dia loloka yo vanga, ozaye nki, dina mba yau muna ntu diambu dia Nzambi. Wau nkia wantu tubaka? Oyo wana zi pastor kwandi zozo kwandi, yau kaka tubaka bekala vo ntwadisi mia imvuka yoyo. Oyeto kuna Ngola babakidi Holden, ntekolo ane kaka. Ndio una vo yandi wavanganga e tradução ya mambu ma Nzambi. Kuna parte ya MPLA babakidi mwana pastor Agostinho Neto. Kuna parte ya UNITA babakidi Jonas Savimbi, mwana pastor. Kuma yau bakala muna grupo yo yakala vo zi assimilado, bazaya yo tanga yo soneka. Ale yau yoyo bakala kintwadi yakaka, e mindele mioyo miakutuyadidingi, baiza vanga kintwadi yo vanga eyoyo imvuka. Momo kati kwa imvuka yoyo, amindele bakala muna. Yau baorientaranga, yau batwadisanga aweyi ifwete vangamena e imvuka yoyo. I kwiza vanga eyo imvuka tumonanga o unu yaiza lomba e kimpwanza. Est-ce que kimpwanza e? Kiongolo, ekio kimpwanza tumonanga, kimpwanza kiakala muna ngindu miau, muna mpila au bafwete kutuyadila diaka muna mpila ya nzole. Ale vita yantikidi. Oyeto kuna ndambu zeto za norte, o FNLA bawizanene kwau, yau mindele kaka yoyo, ya kiau yau yo baile vangere, yau ze ntadu ya missionário. I yantika omokena e kintwadi ya kovo, luyantika wau e vita. Bayantikidi e vita, kansi ke bayantika e vita, e mbi bavanga, i yantika ovonda e mindele. Kuna zifazenda vonda, kuna zicomuna vonda e mindele. Bayantikidi ovonda e mindele. Kina bayantika ovonda e mindele, dikitukidi se diambu dia mpasi wau. A FNLA yantikidi ovonda, a FNLA bamveni kutu e nkumbu, assassino. O MPLA kwa kuna, muna mpila andi, yo kwenda vanga e guerrilha ya sakwa ndiko vo, muna malembe mawonsono. O UNITA mpe guerrilha wonsono, kutoko ko vo kuna ndonga kavondele. O mindele kavondele ulolo, nkatu. Kansi o FNLA omene vonda, ulele UPA. Aliko vo, okadi wantu yoyo, una twawizana, ke wau ko beta vangila. Kuma kele bavangila wo, o unu lumbu, ke badi vonda mindele ko. Ndioyo FNLA, tuntula o meso. E mbuta zozo zakala e ngangu. Bamona wau ko vo, bakalanga e ntwadi, bakalanga e ngangu, bakala mpe muna grupo zozo. Bamona wau ko vo, oh, ndioyo. Kila kimpwanza kia kikivewa. Kebaka ko. Kebaka ko, kuma vonda kavondele. E stratégie yoyo, e ngindu zozo za kimpwanza, zitukidi kwa mindele. Oyandi kazitisi zo ko. Savo kebaka ko. Ndioyo mona, unu, FNLA mpe. Mpangi ame, katuka kwandi. Dodokolo diene. Ndonga bazaya, bakala yo zayi ye ngindu za manta. Bamene batina. Bele koti muna lukutakanu za nkaka. Akaka bele kota muna MPLA, akaka bele kota muna UNITA. Kuma nki, ai, ovovo, e ngindu zozo za mindele ke tuzitisi zo diaka ko, savo. Kana kutu e kimpwanza si kibakama, kevewa kwandi ko. Akaka batayidi. Wantu bele kuna nsi za nda. Akaka bele kuna Congo Démocratique. Akaka bamene bataya kuna Sénégal, akaka bele ku nsi za nkaka, akaka bele kuna France, akaka kutu bele ku nsi za nkaka. E kimpwanza kina kiayantika ovewa. Wantu awonso, tubakidi kimpwanza, tubakidi kimpwanza, tukukidi, tukatukidi muna mpasi. Owau unu se lumbu. Akaka batayila kuna nsi za Congo Démocratique, akaka batayila kuna nsi za Congo Brazzaville. Babakidi nzo zau kutu batunga, bamene bateka. E lekwa bakala yau teka yo kaya. Tuvutukidi kuna nsi eto, kimpwanza kibakamene. Bavilakene ovo, e kiokio ke kimpwanza kwandi ko. Yalululwa tuta kwiza yalululwa. Yalululwa, yalululwa kwa uwayi. Savo néocolonialisme. Muna mpila yayina, wantu awonso kiese, tuvutukidi muna nsi eto, e kingandi e nsi ibakidi kimpwanza. Tubakidi kimpwanza, bavene kimpwanza kia Sénégal, bavene kimpwanza kia Côte d'Ivoire, bavene kimpwanza kia Congo, bavene kimpwanza kia Congo Démocratique, babakidi kimpwanza, tuzibake kimpwanza eto, wantu koko kiese, yeto wantu tukukidi, tukatukidi muna mpasi. Savo nsi yayina ina vo, ina ye wiki. E yi mvwama, ikwenda kukulanga nga wiki. E mpasi zeto zimene, ke tumona diaka mpasi ko. Tukatukidi muna uwayi, wantu kiese. Mvula ntete kwandi kaka twakala. Mvula ina kwandi ya ntete kwandi kaka twabaki kimpwanza, mpasi twabaki kimpwanza. O FNLA okatwilu, o UNITA okatwilu, e kimpwanza kiveno kwa MPLA, MPLA, yeto kuna Ngola, kuna Kongo, babakidi kimpwanza bavene kwa ABAKO, kwa Kasa-Vubu, o kingandi okatwilu, o Tshombe okatwilu, o kingandi okatwilu, o Lumumba ovondelo. Kuma nki, oyoyo awonso babakatulwa, ke bazolele nge, biba divanga kwa mundele. Bamene bakatulwa, babakidi o wau, batudidi ndombe ina vo, balenda zola kwayingi. Olenda kala ko, olenda kala ye ngindu za, est-ce que kiokio kimpwanza tweza bake? E kiokio kiatuka muna ngindu miawe. Tubakidi kimpwanza kiokio. E tuvutukanga kuna nsi zeto, ye kimpwanza kieto. Nove, makuma 85 ma por cento ya wantu ke bazeye tanga ko. 80, 95% lwa wantu ke bazeye tanga ko yo soneka. Bantu babakidi kimpwanza, baluvene. Yeno luyala e nsi yayi. Wo kutu wasako vo lulenda kala vo, lwavanga e nsi zeno, lwakubika e nsi zeno, ke luzeye wo ko. Wo una vo lulenda bakila e lekwa yoyo ina muna ntoto mieno, kimvwama kio kina muna ntoto kieno, lwateka kio, tula yo vana kio zitu, ke luzeye wo ko. Wo lulenda kala ovo, lulenda sadila e salu ya mpila mu mpila, ke luzeye wo ko. Kuma nki, ke luna ye mpwa yoyo yafwana ko, ilenda kala vo, yayala e nsi. Kansi babakidi e nsi, baluvene. Oyau bamene baswekama. Ngialululwa za wayi. Ngialululwa za wayi zivaikidi. Mpasi zikotele. Ngialululwa za wayi zibokilanga o néocolonialisme ikotele. O wantu yo ke belendi o giala e nsi ko, nsi zeto ko, we bevanga. Ibakanga yo yakete ita kwiza, ita vaika mu ntoto mieto. Yo wantu yo, e mindele ke miele kwandi ko, miyantikidi o vutuka, yo kwiza tezanga o tombola e salu yeto, ye ya mpatu a nsengo, ya vava e mvwama yeto, ya vava e petróleo yeto. E nzimbu zo zita bakama, zawonso zina kwenda kwandi kuna nsi zau. E fiakete fita sala, fita vewa kwa yau wa mfumu, mpasi vo basansila o nkangu, oyau diaka ibaka fio fiawonsono, inata kwau kuna nsi za ngani, ezo zo ya wantu bakubatwika, kubakengelanga, yo kubavananga, yo kwenda sumba e zinzo, yo kwenda kadi tula e nzimbu muna zibanku zau, e Afrika isidi moko nkatu, e mpasi zikotele. O zola kwa yeto ya yeto uvwidi, o FNLA kuna ndambu andi, o UNITA kuna ndambu andi, o MPLA kuna ndambu andi. Edi dia mpasi yayiza mona mono kina yayiza lwaka ku nsi ya Fransa. E lumbu yamona tuna ye embaixada ya Angola okwa ku Fransa. Mais lumbu yamona Pasqua, Charles Pasqua, yo ministre mosi wa Fransa, batukidi kuna Jamba, kuna mfuta. Avião yele kulumuka kuna mfuta, kuna nsi zeto za Angola, kuna ndambu ya UNITA. Zevo mpe ke kolo ko, mfumu wa Fransa utukidi kuna Angola, yo kwenda kiyi. E mfumu za France zina kwenda kuna Angola, yo kwenda kiyi, yo monana ye mfumu za MPLA. Mais mfumu zankaka za France kwandi diaka zina kwenda muna mfuta mieto, yo kwenda mokena ye UNITA. Mwene, una bekutusakanenanga o zayi weto, o zayi weto ke una wakuka ko, una wayalwa. Bena baka e nkele, bena twika kwa UNITA, bena baka e nkele, bena twika kwa MPLA. Allez, luvondana yeno ya yeno. Yeto andombe ya ndombe wau, tuyantikidi o gwandana, yo vondana, yo kingandi. Oyau basweka mbele kimvwama kiau bebonganga. Muna malembe mawonso, ni yo nata kuna nsi zau. Avião zankaka kuna Congo Démocratique, muna balabala zikulumukinanga. Ezi mene bakulumuka kaka, babongele coltan ye yawonso imvwama mene banate, avião zimanta. Zidi ku nsi zazi. Wau, i kimpwanza kiokio tuvovanga vo mu kimpwanza twina. Ke tuna mu kimpwanza ko nkatu. Nkatu. Ke tuna mu kimpwanza kana kiakete ko. Savo i ngialulwa ya gwayi tuzingilanga. Mu ngialululwa za gwayi tuzingilanga. I wowo omonanga vo, o unu e lumbu, o ndombe, e kamene baka kiawonsono, e batwikile nzimbu kaka vo, baka fio kaka. Obakidi o wana, otwikile kuna Mputu. Obakidi e nzo, osule sumba kuna Mputu. E nsi aku isidi nkatu. Vo veke nzimbu za luyalu, e babakidi zo kaka zawonso, ni bagiya. O nkangu muna mpasi. I kimpwanza kiokio twadidilanga, i kimpwanza kiokio twamwenenanga e kiese ku vo tuvutukidi kuna nsi eto e? I kimpwanza kiokio. Kio kimpwanza kiakubikwa kala kwa ngiadi mieto, mio mina vo i zi imperialista. Bakio kubika, ke tuna twakuka ko. Twayalwa twina, mpangi zame. Twayalwa twina. Tukula ntete o zayi weto. Vo tukudidi o zayi weto, o vavana, i vana tubakila e kimpwanza kia sikila. Twakituka nga Thomas Sankara. Twakituka nga Lumumba. Twakituka nga Thomas, nga Samora Machel. Kilenda kituka mono mosi ko. Diodio tumonanga vo twavangila, tuna muna kimvuka kio kia ubuntu. O ubuntu c'est humanisme. E mvanga o bi muna nkwame. Vo mono bi mvanga mene. Savo tufwete kala kintwadi yo zolana. Twakala tumosi. Tukala yeto. Tuvova diambu dimosi. Tukalanga nsizi. Twadila sinde dimosi. Twazolana. Muna zola kwa sikila. Yo kala kintwadi. Tufwete tunga e Afrika yakala imosi. Ezo zi royaume zakedi muna ntama ntama zakalanga zi province zikwani. Vo tutungidi e kintwadi twakala mosi, i vana tukadila e ngolo za nwana. Ke nwana muna nkele ko. Tuna ye nkele ampwena tuna wau yeto kwaku, Nzambi wakutuvana. O nkele ampwena kakutuvana, i kimvwama kieto tuna kiau. Una tuvova uno Kongo, una kivova ko vo, Congo Démocratique kivova ko vo. Omona coltan ke iva ikadi diaka ko. Ntangu ni mvula zole, vo mfwa, mfwa, mfwa. Vo mu mpasi tukota, tukota. Tuyantika kuna madioko, tuyantika kuna nguba, tuyantika kuna momo tuzingila. Ke tuzolele diaka hamburger ko, ke tuzolele diaka lekwa ituka kuna nsi ankaka ko. Tuzingila muna mpila yayina. Kansi tukadi kimvwama kieto, kia kikolte kia, ke ivaika ko. Una tuvangila wo, twakala ye ngindu zimosi, twazolana. O mundele fukama kekwiza fukama. I vana tukadila ye ngolo za vova ko vo, o mama i tuzolele yeto. Mundele, kimvwama kieto, tuzolele ko vo, kana ndio kala kuna nsuka vata ufwete kala ye telefone. Kuma wau tuvangila wo. Mvula tanu kaka o Kongo una kevangila, mvula tanu kaka. E crise yovo e mpasi za kondwa e telefone zikotele mu nza. E mpasi za sonekena nkanda mia mu zi Facebook ye zi internet zikotele. Wau tuna yo nkele wowo wampwena. Ke tulendanga wo sadila. Kuma nki? Kuma o zayi weto wayalwa. O ndio tumanga muna yeto ke yeto ko. Oyo yo bena muna, yau oyo baiza kota. E mfumu zozo zaiza tulwa, ke muna ngindu za yau kwandi besadilanga. Muna ngindu za imperialiste besadilanga. Ona kekala contre, kazolele vangila una yau bamvovese ko, ufwete vondwa. Wa mpasi kuvondwa ko, tufwete tunga o zayi yeto awonsono, twakatuka muna gialwa kwa zayi. Vo tukatula gialwa kwa zayi, yeto wantu tukitukidi mosi, twazolana, tukitukidi millions, yovo mafunda yo mafunda ma Thomas Sankara. Mafunda yo mafunda ma Lumumba. Mafunda yo mafunda ma Kimpa Vita. Mafunda yo mafunda ma Kimbangu. Mavaikidi ma wantu. Vo tukidi kitikala mafunda yo mafunda, ke bekutuvonda ko. Ke bekutuvonda ko. I vana tukadila ye ngolo. I vana tukadila ye ngolo za vava o gwete mu diambu dia Afrika eto yayi. Vo ke tukatukidi muna gwayi wa zayi ko, tulenda vanga millions za savo, mafunda ye mafunda ma mvu. E mpasi zeto ku Afrika ke zivwa ko. Twakinu muna mpasi yo gwayi. E mpangi zame, tukatuka muna gwayi wa zayi. Tusikama. O mabundu momo ke malesa kutuyala nga ko. Vo unu lumbu tuna muna mpila yoyo, yau. Ndonga ke bekwikila wo ko. Me yantika kuna ngiantikilu yo vava ndweke. Se mona una bakotela muna zayi weto. Diodio mwenanga mpe unu lumbu. Omo mabundu vo mena sala, ulolo walolo betamena vagiye nzimbu za nkangu una muna mpasi. O tuyalu toto twa ngialululwa za gwayi. Ke bekanga mabundu momo ko kuma bazeye ko vo, yambula benda, yambula benda kadi kaka mpasi vo, bavananga o gialwa kwa zayi kwa wantu, kwakala toujours, kwakala kikilu na kati kwa yau. Diodio vo tuyalu toto twayambula mabundu momo masalanga, mavunanga, mayiyanga. Menda sukulanga kento a mpangi zeto za kento. Kele bakala yo zola mbele ko, muna mabundu mo baiza mau, ke twadi gialwa ko. Ke twadi gialwa ko. Zingu kia mo twadi kala kia yeto awonso. Yo yau baiza yo yeto, baiza gwana kwa. Nga kia mpamba mpe tuziko to kwaku mpe tufutukidi ko tolo ko to kwaku na kuma zola ntuzolananga. Kansi ke baiza mu ngindu zozo ko. E ngindu baiza yau za kutuyala yo kutumwesa e mpasi. Oyau bazinganga muna mbote, oyeto twazinganga muna mpasi. E kiaki i zingu kia mpasi tuzinganga yeto a ndombe. Diodio mwenanga vo, o ndombe una gwanda o mpangi andi ndombe. We ndombe kegwandanga o mpangi andi ndombe. Kuma nki? Yau oyo begialanga, bavavanga zi groupe. O wana bena kuna tangi muna nsi za nda, yau kwa kaka bekutuyalanga yo mu unu lumbu. Vo bamene sikola, ke bebonga muntu ankaka ko yo, kwandi kaka yo, ba yau bamene bazaya, yau yo ana betula. Ke betula muntu ankaka ko. Kingandi estudou aonde, akwe katangila? Kuna Rússia. Ntampo ila, yandi fimbo fwete kala, yandi. O ndio akwe katangila? Estudou nos Estados Unidos da América. Yandi vimba, yandi ndioyo, yandi ndioyo, yandi ndioyo. Tula ndioyo. O ndio okwe kuna France, yandi ndioyo, tula vimba, yandi ndioyo, ozeye mambu meto. Tuzeye kwandi una tumokela yandi, yo kumvana nki, yo kwa kumfuta kutu kaka, kuma kwa wakatuka. Kayadidi kutu kwetu tunkaidi kala nzo 15. Yeto bene bakunkaila, kwa kuna kekala savo, yeto kwandi kesadila, ke sadila kwandi wantu andi ko. Mundele kwa nda ketalanga. Diodio mwenanga ko vo, muna Biblia basoneka ko vo, ke vena muntu okwenda kuna zulu ko vo kaviokele muna Yesu Kristu ko. Kwa nda batala, kuma gindula bayindula ko vo, una vo ke tuvovele yo ko, wantu yoyo mbazi mbazi balenda soba. Mundele kwa nda ketalanga. Kegindulanga yova yova ko. Kwa nda kegindulanga. Tufwete dio zaya diodio. Savo momo kati momo tumonanga unu lumbu mavagindulwa kala. Mavagindulwa kala vo gialwa tugialwa, ngialwa nzole. Eya, i ngialwa nzole tutagialwa. Wau, e diambi kaka bavanga, i kutulonga tanga yo soneka. Momo kete kete mpe yeto wana wantu a mpasi, tuna kwiza vaikanga kwa mavundu, yo kwiza vaika mpe tuzilwaka tiyo koko ku nsi zau. Tuyantika toma kubabakisa. Tule koti yau mpe kintwadi momo sikola zo beko na koti nga twazayanga, we bekadilanga. O ndioyo muntu a mpasi mpe muna teka o madezo, yo teka ndunda, yo teka mfulunta vana ntu, kwenda vangi ko zungera. Olenda tangisa o mwana, o mwana mpe obakidi findimbu, nkudikidi, nkudikidi, ale. O mwana mpe ovaikidi. Kwa kaka mpe se bena. E mbi bavanga ya kutusonga weyi fwete tanga yo soneka, zaya yo tanga yo soneka. Wau, e mpasi tuna zau, za lembi kudizaya. O zayi weto wayalwa. O zayi weto una wayalwa. Uyantika o gialwa kwa mabundu. Kuma yani dibundu, yau yana bayantika o giala o zayi weto vo vo tuna muna mpila yayi ke tulenda kudizaya ko. Vo vene bundi yo kuwanda ma diaka. Kuvutula o bi muna bi ko. Kiongolo Nzambi i gwete, Nzambi i bi. Vo muntu unatini o bi, o nge mpe mvana o bi. Vo muntu unatini o gwete, o nge mpe mvana o gwete. Kansi kuvavila o muntu bi ko, ndio kavangidi bi ko. I salu kia dibundu keke. I salu kia mabundu momo. Kwanda betalanga mpasi vo bakutuyalanga kaka. Diodio uno monanga vo, akaka vo tulaka una, o mabundu mawonso mavava kwa tuyalu toto, mpasi vo wantu bayantika baka e ngindu za mbi, ale mfumu zozo za mabundu, zina mana va kubakulula, kukuluka, kukuluka, ke wau ko, ke wau ko, yeto yo yo. Nkangu wonso, ke ulenda vova omo muna mambi bemonanga ko. Ale babakidi o masipayi. Momena vo wantu a mpasi mpe kwandi diaka. Kuma nki fidimpa kevewanga, yo yantika o bunda o mpangi andi ndombe. Alo yeto tumwene ko vo, mwene kadi mbe, tuvovanga mindele. Mbe yau yau kwa beta mana vavanga mpasi. Tuvilakene oko vo, kiongolo, e mpasi zozo beta kudivanga yau e yau. Zina muna kati kwa moko yau ye nkadilu ye mvangilu ino. O ngiadi kavanga mpasi vo balwaka mu ntangu yayi twina. E ntangu yau batomene o zaya kovi wo tukubakadila yau. Ntangu a lukuku ndo o mundele okatukidi, kansi tukadi, o yeto tulako tukavana, twavaswekama kuna nima. Nanga, ikuluvene mayingi, o una tufwete kala vo, twazibula o zayi weto, twamanisa e mpasi zeto, tuna ye nkeli a mpwena ye kimvwama kieto. Kele nsakala ko mono vo ngina vova mpila yayina, nkala ye wantu ayingi bemona ko vo, ndioyo kutu sa vo ma kingiadi luliaka se kita kuditula. Ndioyo muntu a mpasi. Ke tunzolele zingu ko. Mais ke tukadi kaka mono kaka ko. Tukala yeto. Ye ubuntu wowo. Tukala yeto. Mono mosi, kina kaka ngolo ko. Mais vo ndonga twina, tukitukidi se wantu a ngolo. Vo tuna twazolana ye kintwadi, tukitukidi wantu a ngolo. Ke mono ko, yeto. Tuvanga dio, yeto. Vo mona nkwaku wizidi vana mbel'aku, kala yandi kintwadi, kuma yeto, ke nge ko. Vo nge mosi kaka, kulenda ko. Mono didi nwananga vo, e kintwadi kia Afrika kifwete vangama, twakala ye nzimbu za yeto awonsono, wana africano, twakala ye nzimbu zimosi. Twakala ye constituição ya imosi. Tala unu tulumunu tumonanga. O mabandera mawonso tumonanga, o ma drapeau, vo wa mabandera, sa vo sinsu ya nsi. E sinsu ya nsi tuna yau yeto e. Tala sinsu yawonso ya nsi vo kuna mabandera. Tuka kuna Afrika ye kuna Gabão, Senegal, Mali. Una toma yo tala kaka. Sa vo, o mangani kwandi i bamana vabaka, i batula muna mabandera mau, muna zi drapeau zau, muna sinsu yau ya nsi. E sinsu ya nsi ya Senegal, sinsu ya ngani ya France kwandi. E sinsu ya nsi ya Côte d'Ivoire, sinsu wani ya nsi ya zi Français kwandi. E sinsu ya nsi ya yeto kwa ku Ngola, ke sinsu ya nsi yeto kwandi ko. Fwete mona kwaku vo una toma tala kaka. Sinsu ya nsi ya Partido Comunista Português. Nkia kimpwanza tuna kiau? Vo bandera dina divananga o lukuku lwa wantu, disonganga o muntu wakuka, disonganga e kimpwanza kieto. Memo wa bandera mesimba gwayana kaka. Una otadi mu yantika kaka mo tadi. Tata, di nge koko União Africana, tala kaka mo, vo bamene batula e mabandera mawonso ma nsi zozo zawonso za Afrika. So wamona wangu kwaku edi diafwanana kwandi ye France. Mosi, zole, tatu, couleur tatu. Edi diaka, couleur tatu. Edi, edi, yau ye yau, sa vo o mundele wavaswekama momo kati kwa mabandera momo. Una kwandi. Nkia kimpwanza twabaka? I kiaki ne? Tukatukidi. E nsiku mia nsi, e ngiadilu za wantu zasoneka muna nkanda, mibokelwango unu kuvo muna ndinga ya Mputulukezo. Constituição. Ezo zo ngiadilu zo zawonsono, zabasonama mu nkanda miomio, mitwadisanga e nsi zeto. Unu obaka e kopia yoyo, ovo e nkanda owo. Wabake e nkanda owo wa ngiadilu wa Portugal. Ye weto, wau mosi kwandi. Wau mosi kwandi. Yani nkumbu kwani kaka abenda sobi, vana bafwete tule Portugal, batudi Angola. Ke isonganga kutu kana cultura eto ko, ke isonganga kana nkadilu kieto ko yovo ngiadilu zeto ko za wana nsi nkatu. Ke zisonganga kutu kana diambu dimosi disonganga ko vo, yeto tu, yeto e mvimba. Nkatu. Kuna Congo, mesma coisa. Kwa kuna Gabon, ku kimosi kwandi, ku Senegal, ku Mali. Savo, bavakonda baki kwandi omo mangani, ibayiza mana basoneka, bamene vanata momo nkanda miomi. Ale tuvovanga ko vo mu kimpwanza twine. Twayala kutu twine, mpangi ame. Ke tunayo kimpwanza ko. Savo, tukudikatula, twasukula o zayi weto, twakatuka muna ngialu za zayi, mpasi vo twadizaya, o unu lumbu twakala tumosi. Twazolana. Vo tuzolanene, tukudizeye. Kuma vo ke tukudizeye ko, kana tuvangini mvula kwa, muna mpila yoyo. Waye zingu kia kiekeno wasi twakalanga kia, kuma vo bakafika ko wantu yoyo begiala, batini ni bezimana banate nzimbu za kuna nsi a Mputu. Vo bafwidi, zisidi. O yeto Afrika, kaka muna mpasi. Savo tuzolana, yo kala mosi, tukala yeto wonsono mosi. Tuvova diambu dimosi, yakala vo yeto, ana tuvovele. Eli tuzolele. Eli tuzolele vanga muna nsi eto. Kilesa gwando mpangi ame ko. Tufwete zolana, twakala tumosi. Ivava nsididi. Savo, tuwadi ako nkunga wau. Yo zibula o zayi weto. Ntondele kwayingi kwa yeno wonso lundende muna ndinga eto ya Kikongo, momo yavovele o zono muna ndinga ya Mputulukezo, wau unu nzolele vo, o nkangu eto mpe wavaika muna wayi. Ngina banza nkaka zame, angwa zame, amase mame, bavafwa, akulu ame awonso bavakwenda, e mfumu Kimbangu, aki tata Thomas Sankara, aki tata Lumumba, aki tata Samora Machel, lukuma ndonga bayenda, ndonga banwana muna ndia twakuka, kansi ke tutakuka kako. Wau tunanwana vita ya zayi, mpasi wantu badizaya. Bavondele Thomas Sankara. Mazu yeto tukidi twa Thomas Sankara tutavaika mu ntangu zazi. Savo mafunda yo mafunda ma Thomas Sankara mevaika diaka muna ntangu yayi betakungwa. Mafunda ye mafunda ma Lumumba mevaika. Mafunda ye mafunda ma Kimpa Vita mevaika. Mafunda ye mafunda ma zimfumu zayingi zina yo zola muna Afrika mevaika. Vo ke tukiesesa o zayi kweto ko, ke tukuka ko. Twakinu muna wayi. Twakinu gialwa. Ndonga tukinu dakuvo twakuka twina. Ke tuna twakuka ko. E mami, e mami, mami. Yeah. Kisala kwa meko. Kileka kwa meko. Kileka kwa meko. Kileka kwa meko. Kisala kwa meko. Tuyindulanga nkunga mieto, tusala mu kinkulu kieto, tuzaye kinzambi kieto. Vo tukudizeye, yo zolana, soko lwaka kwanda. Komo ndio zeye o kikulu kiandi, ndio zolanga e kadilu kiandi, ke zola biko muna ntoto andi. Konso ndio kevanga, wete kevavila o ntoto andi. Wete kevavila o nkangu andi. Kisala kwame ko. Kileka kwame ko. Twa kinuleka yeto wantu a ndombe, yeto a ndombe. Tufwete sikama. Kileka kwame ko. Tukala twasikama ntangu zawonsono. Yo sikamesa o nkangu utaleka. Kuma ndonga betaleka. Ndonga ke bazikudizeye ko. Ndonga bekuntwikilanga mayingi yo vova vo, e mpangi ame, nge una wavila. Kazakaka nkenda monanga. Ndio kumvovesa nkumbu yavila o mono. Me uno toma tala yani mosi kakudizeye kwani ko. Nkia fulu kena kakudizeye ko. Ke sambila kaka kukulenda vangisi vo atumine nsi zeto. Tulenda sambila neti wo wavangidi o ndio presidente dia Congo. Wele manta vangidi, wele kuna stade. Kati nge nkumbu a stade yayina kayele. Yo vangisa sambu kia mpwena muna nsi yayi. Kio kina kivo, ke itadi kutu, kadilu kia uko. Banzikidi muna sambu kiakina, i kina kitomese Congo Democrático. I kina kikatule mpasi e? Nkatu. Kaka muna salu. Tala o nzanza tuna wau, ye mpatu tuna zau. Kansi tunafwa e nzala. Ntoto una vo, e mvula vo zizidi, zikutuvananga yawonsono. Ntoto una vo, o nuni una kevete bundu, kivaikidi kiwutidi. Kansi o nkangu wa Angola, yo nkangu wa Afrika, unafwa e nzala. Mu diambu dia nki, o zayi weto una wayalwa. Kuma una tukudikatula muna uwayi, i vana tutona ko vo ntoto eto nga kilenda fwa nzala ko. Una tukala milhões tukudivele muna ntoto wowo, e nzala zivwidi kwandi. E mpasi zivwidi kwandi. Me muna konda kudizaya, o ntoto tuyambwidi wo, tukuditudidi muna kinkita, yo konda vanga o mabundu, yo yiya kwaku e mpangi zaku, yo vanga e mpasi kwa mpangi zaku, ale, yo nata yawonsono kuna nsi za ngani. Kuma o zayi weto, kwe weto ko tukala muna kati kwa ntu mieto, twayalwa twina. Nouna tuvova, o yeno, kaka mindele luvovelanga. Ve. O mama tuvovele, konso ndio kutulende, nanga o mene vangwa mawonsono. Savo i mo mevanganga, twazingila muna mpila yoyo. Savo, lutoma sala kiambote, mpangi zame, kuleki diaka ko, sikama konso fulu wina, wadizaya, uditona u nani wina. Kileka kwame ko. Kisala kwame ko. Fwete sikama. Ingeta. Tusala kiambote.